Nggih, bapak-bapak, rezeki pelungguh. Rezeki pelungguh niki araq eleq ibu-ibu. Nggih, rezeki. Nggih, ibu-ibu, bapak, nggih, nggih, rezeki. Nggih, bapak-bapak, ini contoh hati ini. Bapak-bapak, nggih, contoh. Nggih. Bapak-bapak, bapak-bapak, nggih, rezeki pelungguh meleq keadaan ibu-ibu. Boyen nyeken mensari atau nyeken tedem kelemaq. Embe-embe andang. Ande naq timuq andangan mensari nyelili andang timuq, berarti begerobosan rezeki niki timuq bat lagi naq datang. Laguq lamun lauq andangan nyelili, belempeng nyelili lo, ye, lauq daye le naq datang. Laguq lamun ngalaq entan tindoq, bapak-bapak, jangan ke mana-mana, karena rezeki sudah ada di depan mata. Sedangkan ilmu niki adalah cahaya penerang tiang pelungguh. Adeq saq kenaq entan pengelampan irup tiang pelungguh leq dunie sampai dateng akhirat. Nggih. Nah, saq aran dengan bungul, saq aran dengan jahil niki tidak boleh lah. Segale-gale yen kanggoan. Segale-gale yen kanggoan, lamun jahil. Nggih, ye pun saq penting ngaji. Salah sopoq, salah siq terimaq nasehat semame. Napi unin nasehat semame, laun amaq yen dateng, muq rungun pacu-pacu, unin seni anu semame. Yen lalo pegawean semame. Lalu siq saq pade jahil. Niki contoh. Ngene sampai dengan terjadi ya tulang malik. Ini tiang pelungguh. Matah semamen matah. Laun amaq rong jauq eleq. Ah, laun amaq yen oleh. Mau sementara aku ndeq eleq balik. Unin semamen maja. Muq rungu amaq ape-ape saq mele, bengen doang. Beng. Yo, ande naq mele kupi, ande naq mele manuk, ande naq mele ape jaq, bengen doang. Ape mele amaq, bengen doang. Ape mele, bengen doang. Nggih, bengen doang ape-ape mele amaq no laun. Ape saq pun tunas, ape saq kayun daran, ape saq mele mauq. Nggih, tetu kang melin, terus idik semame lalo begawean, dateng amaq. Assalamualaikum, waalaikumsalam, tesambut siq menantu solah. Tepiaqan kupi ndeq tenem. Tepiaqan teh ndeq tenem. Tepiaqan kupi susu ndeq tenem. Tekoloqan pucing ndeq tekanggoq. Tekoloqan segale-gale, teperiap ndeq segale-gale. Napi mele, ape jaq mele, mamaq ele oneq mele, kate siliq lalo si mamaq, ape mele? Mele. Ape jaq kene mamaq luas, ya, ni segelas. Ndeq saq tie lambeq ketoe. Mau napi? Ala guyu ne engat aja semame. Ape-ape kemeleq amaq, oh, semame ne. Ake bengen doang. Air mentek emah menu amaq, oh, ni jari tebeng ketoe. Demen wai ngau terus ki wah tebeng. Oh, air oleh amaq niki nyedi, oleh lah pepamit, anu oleh dah, dateng semamen. Demen wah dateng semamen, wah dateng payun, dateng amaq oleh payun. Ape memanuk, air maraq isim kakak uni. Selapuq ape saq mele amaq muq ke bengen doang. Antung-antung ni, semua sini kebe uni. Ape jaq kena, uni sini semame jari gedek. Ape kena? Angkaq melen. Melen. Melen sebut lalu lah, ibu. Melen. Muq ke beng kena setoiq. Dia tadi semame. Ape jaq kena ni? Angkaq setoiq. Bukaan jari. Muq gedek terus ni. Gedek semamen dah. Muq masa naq jangke beng, asal asing you ni pajar. Sembarang kemeleq amaq beng doang. Mun dilarang mun kanggo, enggak memilih setoiq doang. Ai iya mau penonyotan ngono. Mule lalo ngonjar terus. Jauq ladik. Mate endoan, tau toaq ni jari. Seret ladik ke ni siang lalo ngonjar. Dateng ni ke. Mau terus mentelek anak, dateng bale anak, dateng bale amaq. Ape jaq kene amaq? Ulah awak kembe. Angkaq lagi. Kembe sembarang-barang tetangge di mini doang. Mau kembe menantu, meno amaq anak, meno amaq. Angkaq ie kembe. Angkaq Ni, angkaq wong, ie wong melet, ie wong melakon, wong teben, setoeq no. Eh, uni, ni hai ni, uni kene inaq. Inaq. Mun inaq keni, inaq keni adalah tai, keni lengkap. Kamu doang 2 taun tapi. 2 taun tapi di alam, dia mah keberatan. Mau aku anak sekali mau ngemele alih si mate, Ibu. Aneh ndeq tao aran ilmu, kembe ni jahil ndeq luas nah. Oh iya, nyari nama au, di uni anak. Borong kan kata kole. Aneh mau sekali jari kembe uni. Aku lagi 2 taun, lebih lima uni. Iya, ya, ya. Ini dua, ini jahil, ini dua ngaji. Paling ya, pepader baru ilmu, cari mau pangkil ke duit, ilmu pak lo dari ibu. Taoq majelis taklim, taoq pengajian, mun endah alhamdulillah, di video-video pelungguh niki. Nggih, bedoe pekayunan, keinginan tersebar dakwah ulama-ulama niki. Nggih, bedoe HP, Bu? Bedoe HP? Oh, kasihan deh lu. Nggih, lah, saq bedoe video jari, bedoe, Bu, buka niki. Araq aran YouTube parah itu. Lamun bau masih kirangan itu. Lamun ndeq jari sini kedua, ngiring bereok-bereok bareng. Nggih, niki luar kehebatan. Mangkin lueq jari membuka doang pengajian. Nggih, baru 3 minggu. Nggih, bahasa Inggris paham. Pak, ie wah peteng lu, kembe ilmu ni nah. Ie peteng jari kembe ni, Pak. Dah boleh kan? Paham, Ibu? Oh, kayu padet meno. Ya, masih ni paham. Ngangak-ngangak doang, meno baru. Nah, nu jari pelungguh tiang lah, misalnya. Perlu, harus tao, ada yang belajar. Yang nggak mau paham, ya seno, ya seno doang. Dah betul lah, kene ya seno, ape baru? Kita harap mau paham, jari dia. Pelungguh sami niki ilmu jari tersebar dakwah-dakwah para tuan guru, apa aja, ngalir, terbuka. Nggih, mulai niki ngaji, ngerap, aku antar ngaji. Mangkin alhamdulillah, araq manfaat kecanggihan mangkin. Nggih, maka mudah-mudahan niki sebagai ladang amal berkah. Nggih. Nah, niki kesetiaan aran niki channel YouTube aran niki, Bu, nggih, macem-macem niki, nggih. Nah, mudah-mudahan niki berkah, berbagi niki keberkahan. Nggih. Nah, niki jari lueq. Ie langan tiang pelungguh sami ie ngaji. Sengaq napi pengiringan pelungguh sami, kerauhan pelungguh sami, kehadiran pelungguh sami, ndeq ne maraq kartu saq araq eleq dalem HP niki. Araq saq kadu Simpati, nggih. Araq saq kadu napi aran niki Indosat, araq saq kadu XL, araq saq kadu Mentari, araq ya. Simpati niki napi? Simpanan amal sebelum mati. Oh, Ibu. Napi saq te gawe niki, ya? Tetu napi ndeq. Ada yang pecah paham, kalau ini sekarang harus doang tao. Pelungguh sami rauh, pelungguh sami hadir, pelungguh sami melinggih, pelungguh sami bersedekah. Nggih, tamaq amal, ke kotak amal, nemplung, masjid, napi dah madrasah, majelis, pelungguh bausin tasbih, pelungguh bausin salawat, pelungguh zikir, pelungguh baca Quran, pelungguh hadir ngaji. Tujuannya adalah jari simpati. Napi niki simpanan amal sebelum mati. Tetu napi ndeq. Sengaq lemaq base dalem base Imam Ghazali dalem napi aran kitab Mukasyafatul Qulub, eleq bab awal, taoq penjelasan, pembaitan pelungguh niki jari rujukan pelungguh fi bayanil khauf, eleq bab masalah takut. Napi niki. Saq baru simpati niki bedoe ne ayat, masih simpati, Bu. Quran surat Al-Hasyr, tao. Simpati. Napi kene simpanan amal sebelum. Napi manik Allah, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta. Niki beliau menulis satu ayat di dalam kitab niki, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, bahwa tiang pelungguh sami dengan sak beriman, dengan sak takut kepada Allah, hendaklah setiap jiwa, hendaklah setiap diri, ngati, hendaklah setiap diri tiang pelungguh mempersiapkan, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Hendaklah tiap jiwa, hendaklah tiap diri mempersiapkan bekal untuk dirinya hari esok. Ya, pematur baruq, iye niki ayat simpati. Simpanan amal sebelum mati. Ya, wadai kan. Muktian, simpati, simpanan amal. Boy anaya, pas mirip-mirip nanti simpanan amal. Oh, ini hendaklah setiap diri tiang menyiapkan bekel untuk hari esok. Bekel piran, bekel yaq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus Nabi balik, tiang pelungguh sami niki. Nabi dia. Eleq entan taq ngiring mangkin niki. Pelungguh tiang. Fa innal malaikah was sama wal arda wal lail wan nahar yaumal qiyamah yashhadun bima amila banu Adam. Selapuq sak mun sebut baruq, malaikat, langit, bumi, malem, kejelo, lemaq leq jelo kiamat, iye yaq jari saksi atas apa yang pelungguh tiang perbuat. Anak Adam berarti manusia, napi sak mun gawe, malaikat, langit, bumi, kemalem, kejelo, iye yaq jari saksi di hadapan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan selapuq niki, iye yaq solah entan taq kesaksian lemaq di akhirat. Malaikat jari saksi doang pelungguh. Napi sak gawe, nggih. Napi mun gawe. Min khairin au syarrin, taatin au maksiatin. Baik pegawean bagus, pegawean lenge, taatin au maksiatin, baik taat maupun maksiat mun gawe, selapuq sak mun sebut baruq bumi, iye yaq ngelapor ojok Allah Ta'ala. Langit bercerita ojok Allah Ta'ala. Malaikat ngaturan ojok Allah Ta'ala. Kemalem te gawe maksiat, kemalem ngelapor ojok Allah Ta'ala. Kejelo te gawe maksiat, kejelo beberan kemaksiatan sak mun gawe. Kejelo kemalem. Oleh sebab itu, maka baruq simpati simpanan amal sebelum mati, kedatangan mentari. Napi kenan menambahkan takwa tiap hari. Ibu, kebik menengok? Ibu? Kebik? Ngandung? Apa niki galeng? Hai, hai, elok bilang. Nggih. Nah, menambahkan takwa tiap hari. Taat pelungguh tiang. Niki kan lengkaq pelungguh jari saksi. Telapaq sokor bisa lampaq niki jari saksi. Bumi bercerita. Oh, tiang langan lampaq lah ya Allah, wahai bumi. Nggih. Malem kejelo nanti, kejelo niki bercerita. Wah, jelas dosen beliau. Nggih. Kejelo kemalem niki akan menjadi saksi. Iye yaq beberan, iye yaq bercerita atas napi sak mun gawe leq dunia ini. Kejelo bercerita, maraq mangkin, oh, kejelo ngaji kira-kira, majelis taklim Sirajul Huda. Ini alhamdulillah, bau ni ibu-ibu muslimat, ni Ratibul Haddad, sak araq ni eleq Bali, ngepun sak araq ni eleq Batu Tambah, ni Mual, sak araq ni eleq Praya. Alhamdulillah, bau hadir milu, ni. Ni kanjeng, ndaq baruq dua rombongan, baruq ni araq satu dulu, araq tak mulia, ni. Alhamdulillah. Bau silaturahim dan pelungguh tadi, ni. Nah, ni. Lengkaq pelungguh jari saksi. Pakaian pelungguh jari saksi. Jilbab jari saksi, napi sak mun gading ini jari saksi. Bahkan kelepuk-kelepuk sak araq, iye yaq jari saksi leq pelungguh tadi. Mentari, menambahkan takwa tiap hari. Waktu ni kita tambahkan taat, taat, taat. Kembali, baruq baik buruk akan menjadi saksi. Penenteng pelungguh sami, dia tak pernah. Hatta anna jawarihahu tashhadu alaih. Dan seluruh anggota tubuhmu akan menjadi saksi di hadapan Allah Ta'ala. Penenteng pelungguh jari saksi di hadapan Allah. Nggih. Mata niki jari saksi, mauq pahala. Sermin langkah, induk majelis ilmu, mauq pahala. Sermin huruf Al-Quran, mauq pahala tu, nggih? Mauq pahala. Timaq ndeq tao baca ni, Bu. Ibu? Timaq ndeq tao baca, mangkin pelungguh kelompok yasinan, umpama. Tegal sama anda sepian yasin, nak kodeq juga. Laguq ndeq tao baca, jauq baik. Mbe atom tao kan nirut-nirut kembe. Nah, jauq, oh, nuni gitu. Ah, mobil, mobil, nuni, mbe atom apa? Laguq napi melihat hurufnya, pahala. Araq lemaq yaq saksian siq mata siq penenteng. Oh, tiang wah tekadu teleq hadis, tiang tekadu teleq Quran. Cahaya mata niki tekadu lumbar jok masjid, cahaya penentang niki tekadu lumbar jok majelis ilmu. Ibu? Penentang. Besaksi marak baru. Ya. Malik, oh, lamun maksiat tekadu. Oh, tiang wah mate, iran tu liwat langan leat, mau terus nyebut di bawah tren. Buat kemik, buat yang tidak. Misal, lagi jande, lawan dia apa-apa, betul itu. Sampai berak. Oh, wah kita anu niki, wah kita macam-macam, beberan. Laguq mudah-mudahan saq penentang niki beberan saq solah-solah. Saq lengeq-lengeq niki bau tapus niki sebab penglihatan saq solah, saq solah. Penentang niki itu seni. Karena baru hatta anna jawarihahu tashhadu alaih. Bahkan seluruh anggota tubuh kita menjadi saksi di hadapan Allah. Penentang baru nyermin huruf Quran. Napi malik pulih ibadah, cermin wajah kedua dengan toaq. Ibu, cermin wajah pedai tokol tamu dengan toaq ini pahala. Ya, masih. Inaq mamiq masih. Araq saq wah masih. Tiang jaq wah ndeq araq kedua. Ye, hak laki ninggal bejulu, inaq tuan pun jarak 2-3 tahun setelah arwah mamiq, inaq tuan ninggal. Jadi kedua wah ndeq araq, tiang niki jari anak yatim piatu. Jadi perlu kesantuni. Ye. Senine nanin sekeq, depan ini berumur, begak bertahan wani. Ye. Nah, napi baru niki pelungguh sami nyermin. Penglihatan, nggih. Nggih, sekeq, nggih, togok sekeq, sekeq leq Praya, sekeq leq Batu Tambun, sekeq leq Batu Nyala, sekeq leq Ketuati ande kan, sekeq, wah. Melihat cermin wajah. Wajah kedua dengan pelungguh sami jari dengan toaq. Bila niki demen tepandang wajah niki adalah cucuran rahmat dan barokah pahala. Penentang. Cermin wajah, cermin Nabi, cermin Ka'bah secara langsung. Mudah-mudahan tekenasipan berandangan leq Ka'bah. Mangkin melet. Melet, betul? Ah, dua kena melet, melet. Berdoa. Wah, berdoa. Ah, dibilang waktu. Ini kita ajak doa di almarhum ayat, almarhum ayat. Nggih. Nah, nggih, ndeq kanggo putus harap, nggih, melet doang, belik pahala. Nggih, melet. Bawa mau pahala, wah. Melet. Nah, mustajab niki doa si almarhum, almarhumah. Bahasa beliau lamun mele becat mauq injak tanah suci, bah. Ni doa amalan almarhumah. Mengkaji beliau dari guru. Aran beliau niki, naperan niki paling gerata dah. Jadi almarhumah tuan itu dikelana sepaket. Nah, jadi dengan jamaah nike, naperan niki tiap hari Senin niki wajib rombongan ini nike ngaji jempodan. Jadi sampai-sampai arwah papuq saq langan inaq tuan nike kelana, lolon kayu napi-napi searaq yang khusus tanya mak tuan. Lolo-lolo kayu itu, itu Datuk Padang. Jadi, daun napi saq entah kayu nah. Jadi, keluarga jamaah searaq elit itu kelai. Jadi, termasuk arwah yang tua ni, almarhumah ni, masih tak dedara. Jadi, tiap Senin juga tetap ngaji. Dan selapuq amal baik yang alumni ye topa doang. Selangan inaq tuan. Jadi, masyarakat keluarga dan cilik dalam. Jadi, iya ajah. Lamun mele dimudahkan Allah, cepat-cepat jaq anak. Jarak-jarak ini sebelum ya mengatakan disungkan. Saja doa ini di konteks dan memang terbukti. Dia kat cerita pelungguh sampun nikmat alami. Setelah teijazah, setelah tekican diq beliau, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain wa syarifain. Enggak, non. Ya. Jamaah biasa ngaji ke Bali dia hafal. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain wa syarifain. Enggak. Ya Allah, icanin kaji rezeki, mauq ziarah jok dua tanaq Mekah Madinah. Iye kena nah. Allahummarzuqni ziyaratal haramain wa syarifain. Enget-enget nggih, lamun leq niki apa leq engetan? Rezeki enget. Nggih. Haram enget. Lagi syarif. Endeq araq telu enget tu. Rezeki haram, rezeki ziarah haram, syarif. Nah, niki syarif apa enak ya sekali. Nggih. Araq saq baca. Allahummarzuqni ziyaratal haramain wa syarifain. Niki endeq bilang waktu. Alhamdulillah sami jamaah jarak ndeq ngoneq bulan niki tiba-tiba araq kenaan. Gratis sedeq. Oh, niki. Ndeq mele umrah baca. Oh, mele lalo laguq nani kisi kono lah. Nani ya kisi ni ndaraq bedoe nabi-nabi. Nggih. Ah, ni terus pokok melampaq juaq kan ni jamaah berangkat. Nggih, dari mulai berajah niki. Mulai berajah niki sampai jamaah. Nggih, terus lagi sampai dari tahun 2017 sampai tahun 2019 akhir Desember, nggih, masih lalo-lalo jok Mekah Madinah niki jauq jamaah. 2020, 2021 ni baruq muncul Siti Corona, akhir ditunda. Nggih, Siti Corona kan. Iya, nggih tiang dulu kenalan Siti Corona. Nggih, adeq saq negara nenek tegang tiang belum tadi. Nggih, Corona niki kenapa? Kopi, rokok, nasi. Nah, nggih Corona, kopi, rokok, lalu uni mama kopi, Corona, Corona nggih kopi. Nggih kan rokok nasi ni mah. Nggih kan empat sehat lima sempurna enam betul. Nggih nah adeq saq ndeq sampai tegang ndeq takut ya, adeq ndeq takut lalo. Nah, jadi yang belum pas niki lepas takut. Nggih adeq sampai. Nah, mau jari setelah niki alhamdulillah. Naperan niki beberapa sampai naperan niki 12 kali langsung tiang jauq jamaah tadi lepas mesaq. 12 kali dari sejak tahun 2017. Nggih berkat doa. Jadi pelungguh ndeq tao siq bahasa Indonesia, bahasa mes-mes tadi. Mes-mes niki bahasa datuk bagus lah eh. Niki saq ngaji umum malem Jumat, bahasa mes-mes, bahasa datuk turun. Nah, tiang kena mes-mes, mes nak mesaq. Nggih bahasa mesaq mes. Iye aran mes-mes. Bahasa Paok Dandak wah niki nggih. Bahasa Durian niki nggih. Nah, bahasa Durian niki. Ya Allah, ican gamaq kaji, nasib jok Mekah Madinah, ya Allah. Iya, wah bahasa niki. Lamun ndeq apa laguq usaha, nah, ndeq tao baik kena. Allahummarzuqni ziyaratal haramain wa syarif. Ibu, masa ndeq apal? Niki muri. Ibu, niki araq santri, araq musala, araq. Nggih, masa ndeq tao ade. Awak jawab berapa? Allahummarzuqni. Ziyaratal haramain. Wa syarifain. Allahummarzuqni. Ziyaratal haramain. Wa syarifain. Allahummarzuqni ziyaratal haramain wa syarifain. Endeq, ani. Niki sambung dengan endeq, kan? Ya, Allahummarzuqni ziyaratal haramain wa syarifain. Endeq. Ah, niki sambung dengan endeq. Nggih. Pelungguh sami munajat tu. Sekalipun tiang pelungguh ndeq man pican jangke ninggal dunia, pelungguh sami yaq pican pahala dengan saq wah haji due tanaq mulia niki. Nggih, lalu adeq tetap bedoe harap keharapan Allah, ndeq kanggo putus harap sekalipun ndaraq bedoe nabi-nabi tetap berharap bedoe cita-cita luhur, cita-cita agung yang harus nyelengket leq hati luhur yang adalah mele jok tanah suci Mekah Madinah, Mekah. Untuk menunaikan ibadah haji maupun umroh lah. Nggih, paling nggih mangkin niki umroh laguq karena proses nunggu ya. Nggih. Nah, maraq meniki. Nah, jari niki satu keberkahan. Jadi setajah baruq niki dulu. Nah, mangkin dan ijazah pelungguh sami tiang kena bareh saq kadu tiang matur jok rage pelungguh, ijazah doa saq baruq pelungguh sami bebase tiang terima ijazah atau tiang terima ijazah saq ijazah mah. Baruq nggih nerima. Bejoraq gati tu, bejoraq gati, nggih. Maraq dengan ngandur-ngandur tu, nggih. Ah, mangkin Allahummarzuqni ziyaratal haramain wa syarifain. Nggih. Tiang ijazah pelungguh doa saq baruq. Nah, dia terima ijazah termasuk sak hadir niki, entah langsung hadir maupun nanti yang mengikuti baik secara langsung, dan nanti jamaah timuq bat lauq daya ada, dan niki langsung sebagai ijazah. Ini doa ini langsung sebagai ijazah lewat kesempatan ini. Allahummarzuqni ziyaratal haramain wa syarifain. Insyaallah nggih. Niki nggih mau nggih terbukti kita jamaah nggih, nggih matur ke pelungguh. Tapi saat jalani dulu, mun wah keruan hasil dan baru matur ya. Nah, oleh sebab itu maka mun meleh baru nggih menuju tao, adeq sak wikan, adeq sak tao cermin. Ka'bah niki secara langsung, cermin niki baru penenteng bernilai ibadah. Napi malik nyermin penenteng niki tekadu cermin napi, wajah suami pelungguh. Nah, ibu seriuq wajah semame. Mauq bareh baliq. Mame nani ndaraq hadir, nggih. Sak bedoe. Sak bedoe, sak wah bedoe kira lagu ninggal dunia, wahan laeq, nggih. Nah, mangkin niki masih. Ya masih doang kan? Ibu? Masih. Oh, boya nomor nu kemik. Nggih, nah, nu laeq ini cermin wajah. Laun ibu-ibu sak bedoe. Oh, langsung praktik, nggih. Langsung ngamalan. Oh, baru pengajian, enggak muk dengah arak ke menu kelun pengajian kesampean bareh. Jangke sejam nyampean Ustaz GGM menu bareh. Tapi kena GGM gondrong-gondrong manis. Ayo ni jolok tu Lendang Tengari, Bu. Nggih, nah, nggih, iyo ni tejolok niki dengan tu di Ustaz Mansur Lendang Tengari. Jamaah Lendang Tengari tu bebuah, nggih, presak, terus nanti anu lendang napi aran pengkores niki na iya ni. Oh, niki ni kena kembe lah ni mula ni dah ni. Nah, niki jari pelungguh praktik lah ni memang mantap gede. Nah, ini ni pihak para peniti lalu di ngombe datang baliq bait kursi bu. Dia memang bait kursi, ni atas tao. Ah, mauq petokon. Mame ibu. Dia memang tokon, lah kembe jani. Aduh, baik. Ye, hanya kan praktikan mauq ngaji baru. Nah, dia min tokon niki boya, dikeja, diboya, baik bu, boleh pahala. Ande sak menu lalu nggih. Lagu tiap malem kejaluk ke malem kan tetap bedait. Jadi pandang kali pandang, pandang kali pandang, itu adalah bernilai ibadah. Gitu. Nah, wah ninggal, baun, foto boyak kubur. Ah, iya, ni ibarat dengan tamah baliq bae, ini. Araq foto. Araq, oh, araq foto. Oh iya, oh iya, oh, kakanda tercinta, sewaktu engkau bersama denganku. Ah, menu-menu lagi. Ninggal. Eh, banyak yang temu, saudara tu kembe, sebini ah, rajin ngaji. Yang ketemu, bekapong, lamun ndek tao jaren bekapong, wah. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Cermin wajah. Parani mauq pahala. Ya, bapak-bapak, rezeki pelungguh. Rezeki pelungguh mesti araq eleq ibu-ibu. Ini rezeki. Ini ibu-ibu, bapak, ini rezeki. Ini bapak-bapak ini contoh hari ini. Bapak-bapak ini contoh. Ini. Bapak-bapak, bapak-bapak ini rezeki pelungguh milik keadaan ibu-ibu. Boyen nyeken mensari atau kenyeken tedem kelemak. Mbe-mbe andang. Ande nak timuq andangan mensari nyelili andang timuq, berarti beguru busar rezeki niki timuq bat lagi nak datang. Lagu lamun lauq andangan nyelili, belempeng nyelili lauq, ye, lauq daya lagi nak datang. Lagu lamun ngalak entan tindok bapak-bapak, jangan ke mana-mana karena rezeki sudah ada di depan mata. Jangan ke mana-mana deh, karena rezeki sudah ada di depan mata. Ndek juga bimbing, pahala beli ini. Ya, ya. Tembel ibu. Oh, ini sak bajang bak teruna-runa jak ndek keledek. Belakan baik dulu. Nah, nggih. Nah, jari niki akan menjadi saksi. Nggih, semua nih. Kembali ya. Wal ardu tashhadu lil mu'min, dan bumi itu bersaksi atas orang-orang yang beriman. Shalla alayya wa shoma wa hajja wa jahada fa yafrahul mu'min. Bumi niki menjadi saksi yang pelungguh sami pijak. Oh, unin bumi niki, eleq bungkak kaku taoqm berselawat, eleq bungkak kaku taoqm rukuk sujud, iye unin bumi. Ya, wa shoma, eleq aku unin bumi niki, iye taoqm puase. Eleq aku wa hajja, eleq aku taoqm berhaji, wa jahada, dan eleq aku taoqm pade berjuang. Iye unin bumi, bersaksi di hadapan Allah. Fayafrahul mu'min, maka bergembiralah orang-orang yang beriman. Bergembira dengan kesaksian toh, kesaksian toh. Wa tashhadu alal kafir wal asi. Dan bahasa Imam Ghazali begitu juga. Disaksikan, bumi ini bersaksi atas siapa? Kafir makna ini adalah orang yang ingkar nikmat Allah. Tapi dengan ingkar nikmat Allah, ndeq naraq entan nilai rukuk sujud. Tebeng sehat, tebeng sehat, tebeng segala-gala. Ndeq naraq entan nilai rukuk tu, rukuk tu. Niki dengan saq ingkar nikmat Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jadi dengan saq bersyukur, iye terombol nikmat. Dengan saq ingkar azab Allah Taala dilarang akan pade kepedih. Wal asi, dait dengan saq bermaksiat. Bumi itu bercerita, nani unin. Nani unin bumi ni lek dengan-dengan saq maksiat. Asyraka alayya wa zana wa syaribal khamr wa akalal haram. Iye unin bumi begitu. Lamun ndeq wah tobat. Nani unin bumi niki. Asyraka alayya, eleq bungkak kaku taoqm sekutuan Allah Taala. Eleq bawon kaku, iye taoqm takabur, iye taoqm sombong, iye taoqm ujub, iye taoqm naperan niki. Wa syaribal khamr, eleq bungkak kaku, iye taoqm enem minuman keras, enem minuman haram, minum ini. Wa akalal haram, iye taoqm kakan barang haram. Wa zana, iye taoqm buat zina, iye taoqm buat lacur, eleq bungkak kaku bumi niki bercerita. Timaq ndeq terbuka tau, dia nyebuq. Laguq bumi niki tetap akan tahu bahwa di sana nutoq dengan sekalipun dalem luang jaum taoqm yaq berbuat zina masih bumi niki tahu. Oh, bungkak kaku ndeq tao. Nah, untuk bumi itu akan bercerita dan akan mengungkap semuanya. Nggih, saq bau tesebuq eleq manusia, ndeq bau tesebuq eleq langit bumi niki dan akan terungkap semuanya di hadapan Allah. Bumi ngeraos. Nggih, bumi niki ngeraos. Bagi dengan baik, bagi dengan saq ndeq bertaubat kepada Allah. Tiang pelungguh sami dibuatkan malam, siang malam niki untuk bertaubat kepada Allah Taala. Siang malamnya tiang pelungguh sami niki dibuatkan untuk ngiring bertaubat. Mudah-mudahan dengan lengkak langkah pelungguh, hilangan tampunan dosa salah tiang pelungguh sami. Di samping nike istighfar bacaan pelungguh sami. Begitu juga maraq atur saq baruq, bahwa mata penenteng nike melihat wajah kedue dengan toaq nike adalah bagian daripada ibadah. Maka di samping nike lamun ndeq araq dengan toaq, ndeq araq selakiqan, ndeq araq semame, tiang pelungguh sami tunas ampun, tunasat ampunan, tunas ampun jumbi mesaq, tunas ampun untuk suami, tunas ampun untuk kedue dengan toaq. Ngiring bareng-bareng. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Jamaah, berkah nike di saat seorang anak berdoa untuk orang tua. Ilmu di saat seorang anak berdoa. Jadi istighfar ini bukan hanya kembali untuk orang tua, tapi barokah dan manfaat rezeki min haitsu la yahtasib, berkat doa istighfar seorang anak kepada kedua orang tua. Dan sempit jalan pelungguh sami dunia akhirat lamun lupa berdoa untuk kedua orang tua tiang pelungguh. Inget perjuangan. Mereka saq nyermin doang bernilai pahala, bernilai ibadah. Lamun masih terus. Mun saq masih ndeq tao saq boyaq, hanya tersisa sebaris nama di batu nisan. Doa terus tiap saat, ya. Karena napi? Pelungguh tiang selapuq niki adalah kenyeke jari anak, bedoe doang dengan toaq. Begitu besar jasanya. Sehingga beleq pelungguh sami tao maraq mangkin niki karena perjuangan orang tua, ya. Maka pantes sempit irup manusie saq bedoe maupun napi ninggal maupun masih dengan toaq, mun ndeq tao istighfar untuk kedua. Rugi irup. Nggih. Maka tiang pelungguh sami, bayangkan, berembe rue kali dengan toaq pelungguh tiang. Ngiring, tiang ulang lima kali. Dulu hafal. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama Rabbi ighfirli wa liwalidayya kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Memandang hormati, lalu selapuq saq baruq niki segale ruen, ruen ketaatan pelungguh, mulai dari nasihat baruq, simpen niki sebagai simpanan amal tiang pelungguh sebelum mati, mencari baruq, menambahkan takwa tiap hari, selapuq niki litajidu sawabaha yaumal qiyamah. Semua itu akan disempurnakan, tiang dait, tiang pican, tiang gamel, tiang lembah, tiang jauq jari lemaq leq akhirat. Di samping niku, pelungguh tiang harap jari lengkap baruq, cita-cita hati lalu dalam kehidupan tiang pelungguh, untuk cita-cita yang terbesar baruq adalah berdoa. Nggih, napi niki Indosat. Araq kadu Indosat aran Ibu, nggih. Napi kene Indosat, nggih, ndeq sekolah jaoq. Indosat, tapi Indosat, indahkan doa setiap saat. Nggih, berdoa baruq niki, Allahumma rzuqni ziyaratal haram, Rabbi ghfirli wa liwalidayya warham. Saq baruq niki terakhir tiang sampaikan, saq baruq niki kita lingkari dia, golongan di XL. Nanti niki ekstra lillah. Ruhul amal al-ikhlas, nyawe pegawean niki adalah ikhlas. Nggih, maka ie penoq berbobot, ie penoq beleq hasil, lamun ndeq naraq lain mun harapan, melainkan hanya ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, jadi apa yang tiang sampaikan baruq niki mudah-mudahan bermanfaat karena niki sudah satu jam. Bukan ketuan pelungguh sami, kayun ngaji, mele ngaji dateng asar malik. Oh, mele, silaq ngaji pelungguh, tiang nyaq uleq. Ya, insya Allah di lain waktu, lain kesempatan nggih kita sambung kembali lanjutan daripada apa yang tiang sampaikan baruq niki. Jadi baruq kira-kira pire baris saq tiang bace dalam mukasafah niki. Mudah-mudahan semua maraq sesuai kitab niki pelungguh tiang dibersihkan zahir batinnya. Karena lamun solah zahir batin niki maka solah pula urusan pelungguh tiang kelak sampai dateng akhirat. Ya. Pelungguh sami kesempatan niki bukan hanya memberikan makan kepada zahir tiang pelungguh, namun saq mangkin adalah kenyeke besuh, kenyeke penoq ruh tiang pelungguh sami. Semoga barokah apa semoga barokah apa yang sampaikan, jadi ilmu tak manfaat. Jadi matur pemikan pelungguh kami, pengajian ini, malam ini balik niki gubuk niki Balu Ngadang nah. Niki Balu Ngadang ya nah. Niki Balu Ngadang niki ling kanggo tebaca wakaf. Harus Balu Ngadang ini dengan besar-besar. Lamun wakaf leq balu berarti wah, salah jari balu menunggu nih. Lamun wakaf leq balu nggih harus los Balu Ngadang niki, Balu Ngadang beda dengan Pengadang, Bapak. Balu Ngadang niki Praya nggih. Nah, tandewa sekali lumbar niki pengajian maraq jam maraq lagi. Nggih jam 11 ya sampai jam 12 maraq jam saq nggih. Nggih, jelo lima hari. Jelo Rebo ya. Jadi pengajian lain niki jam jelo Rebo ya. Jadi Balu Ngadang niki pelungguh ke selatan, nggih. Lauq demen dateng. Be dateng tadi nggih. Andeq ya? Ah, rumah sakit umum niki bau, lamun langan Bodak, Ibu. Terus Yanmu nike, demen dateng perempatan kedua, perempatan Yanmu pertama kan? Perempatan kedua, pelungguh belok kiri, ketemu gubuk yang namanya Balu Ngadang. Nggih. Ah, lamun langan niki, lamun langan Pengadang niki los aja ke lauq. Dait Biao, dait Karang Bulayak, dait kantor DPR niki pelungguh. Nah, dait kemadaran Balu Ngadang, nggih. Nah, niki tiap jelo Rebo berarti lima hari niki jam 11 sampai galih. Lamun niki Batu Tambun saq tesebut siq Sanadal Mukarram Ustaz Jumali baru niki jam niki leq Aik Mual, nggih. Nah, Aik Mual ke lauq nggih. Araq gubuk aran Batu Tambun ya. Nah, ini tak ke yang majelis niki pengajiannya hari Sabtu jam 3 ya, sampai jam 4.15 menit. Nggih. Nah, ini. Jadi mudah-mudahan sekali lagi silaturahim ini mudah-mudahan terus yang pelungguh kami yang tak ngiring berkumpul di dunia ini ada saya tak berkumpul di sana datang akhirat. Ala hadzihin niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah. Al-Fatihah. حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع لنا في مقامنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا عدوا إلا غفرته ولا معسرا إلا يسرته ولا فقيرا إلا غنيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين الشريفين. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين الشريفين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kurang lebihnya mohon maaf, keadaan saya masih fakir ilmu. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.